Mejuah-juah kekelengen Tuhan, ngawan perpulungen i tengah-tengah gereja Tuhan, Gereja Batak Karo Protestan. I bas piga-piga jadwal si enggo itetapken, erkawiten ras pemilihen pertua diaken GBKP, periode 2024 seh 2029, maka sada jadwal enggo ka sibentasi, e me pemilihen calon pertua ras calon diaken i bas kerina sektor i tengah-tengah GBKP. Rikutken statistik tahun 2023, lit buena 3.522 PJJ ntah pe sektor. I bas nggo dungna pemilihen enda, kami moderamen GBKP ngataken bujur man bandu si pemena. Ngawan perpulungen GBKP, i bas kerina runggun, perpulungen, ras perminggun, ntah pe lit denga i bas pos PI, Gereja Batak Karo Protestan. Si peduaken, kami ngataken bujur man Majelis Runggun GBKP, i bas kerina runggun, perpulungen ras perminggun, bage pe pos PI. Si peteluken, man kerina panitia pemilihen pertua ras diaken GBKP periode 2024 seh 2029. Sada bagin pesta iman i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan enggo silakoken alu mehuli. I bas nggo dungna pemilihen calon pertua ras calon diaken i bas kerina sektor, maka ilakoken me momo kerna hasil pemilihen dua minggu erturut-turut. I bas isehken momo enda me dikune lit keberaten anggota perpulungen, isehkenna lengkap isi keberatenna, bage pe gelar ras tanda tanganna ntah pe cap ibu jari. Dikune lit pengadun anggota perpulungen enda kerna calon, maka Majelis Runggun ngelakoken peniliken. Dikune payo pengadun calon kerna si calon si ersangkuten gugur sebagai calon. E maka Majelis Runggun ras panitia nambahi calon i bas sektor setempat. Dikune la payo, maka si ersangkuten tetap sebagai calon iterusken. Kenca enggo imomoken ras peniliken dikune iperluken, maka iterusken me ku penetapen calon pertua ras calon diaken. I bas kinatana banci saja lit piga-piga dampar. Si pemena cukup calon pertua ras calon diaken. Si peduaken, cukup calon pertua, tapi la cukup calon diaken. Si peteluken, cukup calon diaken, tapi la cukup calon pertua. Si peempatken, calon pertua ras calon diaken radu-radu la cukup. I bas kecibal si bagenda, maka tetap silumbaken ncukupken calon pertua ras calon diaken dua kali asa si nibutuhken alu ngajuk sektor setempat ncukupken calonna. Dikune tetap la terpenuhi buat calon i bas sektor si deban nari. Dikune dua langkah enda enggo ilakoken, tapi tetap la terpenuhi, maka pemilihen tetap iterusken, rikutken beligan calon si lit. Dikune calon pertua ras calon diaken la lit sama sekali, ntah salah sada la lit, maka ngelitken calon enda seh ku pemilihen pertua ras diaken, ntah pertua saja bage pe ntah diaken saja. Ilakoken kenca dung pemilihen Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP periode 2024 seh 2029. Momo petandaken ilakoken dua kali. Kenca kerina calon pertua ras calon diaken rikut pendampingna, perbulangen ras ndeharana enggo ipetandaken kempak ngawan perpulungen. Maka ilakoken ka me pemilihen pertua ras diaken GBKP periode 2024 seh 2029. Enda iarapken ilakoken i bas minggu pemena bulan Juni tahun 2024, tepatna 2 Juni 2024. I bas pemilihen enda maka nandangi calon si la reh pe tetap ipepilihken. Erkiteken nggo lit surat pengakun bersedia jadi calon pertua ntah calon diaken. Kami Moderamen GBKP tetap ngajuk Majelis Runggun, BPMR, ras panitia tetap erdahin alu mehuli, rikutken aturen i bas gerejanta GBKP. Iajuk kami pe ngawan perpulungen GBKP tetap ngikuti proses pemilihen enda seh pepagi erkedungen alu mehuli. Pemilihen pertua ras diaken GBKP periode 2024 seh 2029 ilakoken i bas Minggu 2 Juni 2024, ntah pe i bas minggu si deban si enggo itetapken runggun. Iajuk kami kita kerina perpulungen GBKP ikut muat bagin i bas pemilihen enda, guna mpeberkat ngawan perpulungen GBKP ras calon pertua, calon diaken si lit ikut i bas pemilihen enda. Maka Moderamen GBKP ngelakoken kebaktin mpeberkat ngawan perpulungen GBKP ku pemilihen enda, si ilakoken i bas wari Jumat, 31 Mei 2024 berngi. Mari ersikap kita dingen sikuti ka i bas paksana. Bagenda me piga-piga pengataken bujur ras persinget isehken kami man banta kerina. Ngawan perpulungen GBKP, Majelis Runggun GBKP, ras panitia pemilihen pertua ras diaken GBKP periode 2024 seh 2029. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Dingen Dibata tetap simasu-masu kita kerina. Dingen Dibata ermulia i bas dahin si niriskenNa man banta. Mejuah-juah man banta kerina. Bujur.